Sekarang ini saya berada di wilayah Sifalagö Gomo Börönadu. Wilayah ini merupakan wilayah yang paling penting bagi seluruh orang Nias atau Ono Niha. Mengapa? Karena namanya saja Börönadu. Di mana leluhur yang pertama, yang dianggap sebagai leluhur yang pertama, bernama Hia, dia memulai segala sesuatunya, kebudayaan dan peradaban di wilayah Börönadu ini. Ini akan menarik sekali jika orang-orang datang di sini dan belajar sejarah tentang asal-usul dan tinggalan-tinggalan oleh leluhur kita bernama Hia. Ayo. Seperti Bapak Ama Wati Sadawa. Nah, mege no ifatunö Bapa me no awai lahalö ada. Me no awai mate namada Hia. Ya. Dos omasido urongo, hadia börö wa mate duada Hia? Mate irugi inötö, Pak. Mate irugi inötö. Irugi inötö. Tenga börö ma so möi ira manuwö, ma hadia. Mate ia irugi inötö. Lau. Me no mate irugi inötö, tatu nokian ipesan khö ndrononia. Imane, "Na mate ndra'odo, mifazökhi zalahigu." Lau. Ya'ia da'ö lafazökhi saibu. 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 Saibu andre? Adu. Adu. Pertama. Adu pertama. Töinia saibu. Saibu. Salahi duada nia. Salahi botonia. Imane, "Aefa da'ö ya'ami ira onogu, na mate ndra'o, mihalö boto-boto, mibe ba baku-baku." Lau. Ena'ö tola. La. Ena'ö tödögu, mibe ba boto-boto. Lau. Me no labe ba boto-boto dödönia, ya'ia da'ö muhede-hede manö sa'ae. Awena i'ombakha'ö hadia nifalua. Kalau nesi nesi. Mane mi'asogö wasara dödö, wamalua, he fanguhuku sohorö, he sanagö, he hadia ngawalö, wamalua, bosi gowasa, bosi wangowalu. Hingga me no aetu da'ö ya'ia ba lahuhugö. Möi föna ba Carono mege ba gara lahuta pagi mane. Da'ö nifotöi sa'ae fondrakö, mege no bakha pembicaraan, baero sa'ae larakö. Larakö, iya. Me larakö sa'ae da'ö tamane, keputusan tidak berubah. Hanya cara da'ö sa'ae, tola itagi. Aduh. Bahana ba lao ahan. Tödö duada Hia tu da'ö. Ba lahan nigu. Me itiba tote. Me muhede-hede mane ya kedonga mölöat. Börö me iteku-teku mane mane, hana si sanu. Berarti ronga mölö jo. Jani ba ya ya jani tu. Ba ya tu. Jani ba mul ba saya sita. Ya. Ada tengah soal mi mörö mi ba perke. Hana, manönö rumah di Bandung ta. Tali fusö. Ya, iya da'ö, me aföli mane, ya, ifao ke bare jo, untuk aku toba, kolaya, ba gai galau, deh. Ba gai jago. Ya, iya, ba, ma, lau mulu sibuap. Ba. Ba, irugi au Zifalagö. Me irugi Zifalagö, ahele, ahani ia ofeta tua Gomo. Ya. Larugi dalu nasi iraono fao da'ö ira, ba dalu nasi, boto-boto da'ö. La'ila iraononia. Lataha ia iraononia, iwa lö sa'ae. Fane sa'ae. Fane ia. Me no mangawuli iraononia si lasiwa, berencana ira labunu mölö. Labunu, lamane, "Ah, gara-gara ia, ufane khöda namada." Duada. Namada. Namada. Amada, ama ita. Ya, ya, sugi, sugi tödö dali fusö. Oh. Ta dega fita khöda. Ufeco lau kau. Me balau sih, ba di sara dö, lau ai. Bagi fo fatun khöda, ta akhida. Ya, ya, ba, iso idan kom. Ya. Ya, le no iso idan kom ba kole-kole, kole de nyame. Kole-kole. Kole-kole. Ide ba kole-kole. Sadoto. Ya, iya ba iohe, siraya ba lulu neho de, so. Iya, kom. Iya. So kom ni so. Aja kole-kole. Kole-kole de nahai dan hasa. Iya, lah. Oh, bambu, bambu. Bambu. Hao. Hao, oh, hao, hao. Ih, kami ni ba, balio asoa, asoa de. Ya, so. Asoa. Iya, iya. Sinado, sinado. Sinado. Iya, iya. Ih, lau ba kata idan komu. Ui, lau, ui. Makanya isi dua bisa lah padahal Tata ba lö olifu ia, ba imane, "Ya Allah, muri ba komu, ba no jatuh." Oh, si manö wa, si manö. Begitu. Makanya istilah wa komu da'ö, kan tenga komu miseu. Tenga komu mieu luhania. Hasil raya itu berlaku. Oh, iya, iya. Ma bisa wa. Siduk, siduk. Ah, ya. Saohagölö, Bapa Ama Wati Sadawa.